Te za. Sadaihunherẽ ma asimasida, wa nhipe we, rowẽ sani da e mani wa pra bubu niwi asima ri yani õ di. Ropire wamhã, warazu reme a'uwẽ na imruna ta, wasi uzeti. Duré warazu te õ di, e mani da yari wa wei ã wi, wa tô tãma ti'a bâ xaria ãma. Mani wamhã wasiru te wamhã wahâibasi, ore wasuke na bâdâ itina. Ata wa wei wi, de aiwaparida. Ata wa wina wasiko ini robri arina, ni iasbre yahuda hamari. Anesi.